မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ထူၼ်ႈထီႉ 7 ပီ 2026 ၼႆႉ တွၼ်ႈၼႆႉႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းပၢင်တိုၵ်း တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈလႅၼ်လိၼ် လႆႈႁူႉဝႃႈမီးမၢၵ်ႇ RPG ၼႆႉ တူၵ်းမႃးတၢင်းၾင်ႇမိူင်းထႆးၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ တေမႃးဢၢၼ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း တွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈပဵၼ်တွၼ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵွၼ်ႇၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈထီႉ 7 ပီ 2026 ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ 7 မူင်းၶႃႈ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းဝူင်ႈၵၢင် ၶွင်သီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈတင်း တပ်ႉသိုၵ်းယၢင်း KNU တီႈဝၢၼ်ႈမိၼ်းလႃးပၢၼ်ႇ ဢၼ်တေႃႇၼႃႈၵၼ်တင်း ဝၢၼ်ႈႁူၺ်ႈမႁႃႇဝူင်း မူႇထီႉ 9 ၼၼ်ႉ မီးလွင်ႈပိုတ်းတိုၵ်းၵၼ် တင်းၵၢင်ဝၼ်းလႄႈ ၵၢင်ၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ တၢင်းၾၢႆႇၶွင်သီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ လႆႈဢဝ်တင်းမၢၵ်ႇၵွင်ႈ ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဵတ်းၵေႃႈ ယိုဝ်းသႂ်ႇတပ်ႉပၢင်သဝ်းၶွင်သိုၵ်းယၢင်း KNU ၶဝ် တီႈႁိမ်းႁွမ်းဝၢၼ်ႈမိၼ်းလႃးပၢၼ်ႇ တင်းဝၼ်းၼႆၶႃႈ။ သဵင်ၵွင်ႈသဵင်မၢၵ်ႇၼႆႉတႄႉၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးလင်ၼေႃႈ တၢင်းၾင်ႇမႄႈသွတ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈငိၼ်းသဵင်ပႃးထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းတီႈဢၼ်မီးလွင်ႈပိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ ၵေႃႈမီးမၢၵ်ႇ RPG ၼႆႉ ၼိုင်ႈလုၵ်ႈၶႃႈ ၶၢမ်ႈမႄႈၼမ်ႉမိူၺ်း ႁဵတ်းၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၵ်းတၢင်းၾင်ႇမိူင်းထႆး တီႈႁိမ်းႁိူၼ်းၶွင် ၼၢႆးၼတ်ႉထၽူင်း ဢႃႇယုလႆႈ 42 ပီ မီးဝႆႉတီႈမူႇထီႉ 9 ဝၢၼ်ႈႁူၺ်ႈမႁႃႇဝူင်း ႁၢင်ႇၵႆၵၼ်တင်းႁိမ်းမႄႈၼမ်ႉမိူၺ်းၼႆႉ မွၵ်ႈ 150 မဵတ်ႉ ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မၢၵ်ႇၼႆႉဢမ်ႇတႅၵ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ ၵၢမ်ႇလီၵႂႃႇၶႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းသိုပ်ႇမႃးၼႆႉ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းသိုၵ်းထႆးၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်းၼႆႉၼေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ၵၢမ်ႇလီ တီႈဝႃႈမၢၵ်ႇဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈၽုင်ႉတႅၵ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၵဵပ်းၵူဝ်ၵႂႃႇ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ တၢင်းၾၢႆႇၼၢင်းၸၼ် ဢႃႇယုလႆႈ 69 ပီ ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈဢၼ်ယူႇသၢင်ႈသဝ်း တီႈဢၼ်ႁိမ်းႁွမ်းႁိူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်တေႃႇၼႃႈၵၼ်တင်းႁိူၼ်းဢၼ်မၢၵ်ႇမႃးတူၵ်းၼႆႉၶႃႈ ၵေႃႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ႁူႉသိုၵ်းဝႃႈ လႆႈယူႇလူၺ်ႈလွင်ႈၵူဝ်ၵူဝ်ႁႄႁႄၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈလႆႈငိၼ်း သဵင်ၵွင်ႈသဵင်မၢၵ်ႇ ႁႂ်ႈၼႆယူႇတႃႇသေႇၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမီးမၢၵ်ႇၵွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၵေႃႈမႃးတူၵ်းတီႈႁိမ်းႁွမ်းႁိူၼ်းမႄႈထဝ်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆဢေႃႈ။ မႄႈထဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈယူႇတႂ်ႈႁိူၼ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇႁတ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇယူႇတၢင်းၼိူဝ် ၸၼ်ႉၼိူဝ်ႁိူၼ်း ယွၼ်ႉဝႃႈမီးလွင်ႈမႆႈဢူၵ်းမႆႈၸႂ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶဝ်ပိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်ၼႆႉ လႆႈငိၼ်းသဵင်ၵွင်ႈသဵင်မၢၵ်ႇ ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉႁႄၼႆဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပိုင်ႈဢိင်မႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ ဝိူၵ်ႉၽွႆႉ တၢင်ႇဝႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢၼ်ပဵၼ်ဝႆႉယူႇ တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈလႅၼ်လိၼ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈ တေမႃးဢၢၼ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈ။ သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆး တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈလႅၼ်လိၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ်ႁိုဝ်ၵႂႃႇၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ပႂ်ႉတူၺ်းၵႂႃႇထႅင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်တၢင်းလႂ်ၽွင်ႈ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 9 ယဝ်ႉၼႆၼေႃႈ။ ႁပ်ႉထွမ်ႇပၼ်ႁႅင်းယူႇၶႃႈ။ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈ AI ၶႃႈဝႃႈ။ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈ AI ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈယူႇတီႈတၢင်းၸိူၵ်ႈၶွင်ၵူၼ်းႁဝ်း ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၶိူင်ႈၸၢၵ်ႈၵူၼ်းၸၢၵ်ႈၼႆလႄႈၼေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးမိူၼ်ၵူၼ်းတႄႉတႄႉ တေမိူၼ်လႆႈၶႃႈယူႇၼေႃႈ။ ၶႃႈ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ လီဢိမ်ႇၼႃႈ ၼႃႇၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢမ်ႇမေႃပဵင်းပေႃးလႄႈ ဢမ်ႇမီးဝီႇရိယႃႉဢေႃႈ ၼႆၶႂ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃး ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈတၢင်းႁၵ်ႉတၢင်းပႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်း သၢဝ်ထႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ၵဝ်းၺႃးၽူဝ်ၼၢင်းယိင်းႁႅင်းၵၢၼ် ႁဵတ်းၼႆဝႃႈၼႆၵေႃႈ ထိုင်တီႈပေႃးလႆႈမီးလွင်ႈၽိတ်းမေႃးၵၼ်ၵႂႃႇဝႃႈသင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၸိူင်ႉၼင်ႇတီႈတႅမ်ႈမႃးၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈမၼ်းၼႆႉ ၼႃႈႁေႃတေႃႇႁိူၼ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်မႃးယဝ်ႉ မေႃႁၵ်ႉၵၼ် မေႃပွင်ႇၸႂ်ၵၼ် မေႃၸွႆႈၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေမီးတၢင်းၵျေႃႇတၢင်းမူၼ်ႈတၢင်းသိူဝ်း ၼႃႈႁိူၼ်းၵေႃႈတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပေႃးဝႃႈမီးၼႃႈႁေႃတေႃႇႁိူၼ်းယူႇယဝ်ႉ မီးၽူဝ်ယူႇယဝ်ႉ မီးမေးယူႇၵေႃႈယဝ်ႉ တိုၵ်ႉၵႂႃႇၵဝ်းထႅင်ႈယူႇၼႆၵေႃႈ မၼ်းလီတင်းသွင်ၾၢႆႇဢႃႇၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈၼၼ်ႁႃႉ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ တေဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၵျေႃႇမၼ်းမူၼ်ႈၼႆ ၵူၺ်းၵႃႈမၼ်းပဵၼ်ၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၵူၺ်းႁႃႉၼေႃႈ။ ၽွၼ်းပၢင်ႈဢၼ်တေၸွၵ်ႈမႃးၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးတင်းၼမ်တင်းလၢႆဝႃႈ။ ပေႃးႁဵတ်းဝၼ်းဝၼ်းၼႆ တေႁႃၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်ဝႃႈ ယင်းၵေႃႈ ဝူတ်ႈၵၢမ်ႇ ဢၼ်ၽိတ်းသိၼ်ၶေႃႈ 3 ၼႆႉ မႃးဢၢၼ်ႇ မႃးႁေႃး မႃးပၢႆးၼႄပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵႂႃႇဝႃႈ မၼ်းလီၵူဝ်မေႃၵႃႈႁိုဝ် ႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇပဵၼ်ၽေးသၽႃႇဝ ယင်းဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁတ်းၶဵင်ႇတႃႉၶဝ် ၶႄႇၼႆႉ ႁႂ်ႈၶႄႇၸဵဝ်းႁူႉတူဝ်သေ ၵူဝ်ဝူတ်ႈၵူဝ်ၵၢမ်ႇသေၵမ်းၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈတေလႆႈဝႃႈ ၺႃးၽေးၼမ်ႁႅင်းတႄႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမီးထႅင်ႈၶႃႈၼႃႇ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၶႄႇၺႃးၽေးသၽႃႇဝၼႆႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ 8 ဝၼ်း 7 လိူၼ် 2026 လၢတ်ႈပၼ်လွင်ႈၵျွင်းဢၸူဝ်းယႃႉ တီႈၼမ်ႉလၼ်ႈ ၵျွင်းပွၵ်ႉယူင်ႇၸၢၵ်ႈ ၵမ်းယွၼ်းငိုၼ်းလွၼ်ႉၵျွင်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ယွၼ်းယူႇ 15,000 ၶႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၶႃႈ ႁႅင်းလႄႈ ၶဝ်သမ်ႉယွၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ယွၼ်ႉၵႃႈသင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းတီႈၽိူမ်ႉထႅမ်ၶေႃႈမုၼ်းမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ ၽႂ်ႁဵတ်းဢမ်ႇလီၵေႃႈ တေထူပ်းဢၼ်ဢမ်ႇလီ ဢမ်ႇႁၢင်ႉ ၸဝ်ႈၶူးဝႃးၽြႃး ၽြႃးပႃးထီႉႁူၵ်းႁဝ်း ၶျွတ်ႈဝႆႉ ၽႂ်ႁဵတ်းဢမ်ႇလီ တေထူပ်းဢမ်ႇလီယဝ်ႉၼႆၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းသၢင်ႈသင်ဝႆႉၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉၸိူင်ႉၼၼ် ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းယူႇတႃႇသေႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ လီတႄႉၶႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်တၢင်းလႂ်ၽွင်ႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းတီႈႁပ်ႉထွမ်ႇပၼ်ႁႅင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တွင်ႈတၵ်ႉမႃးၼႆႉ။ လႆႈငိၼ်းၶၢဝ်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ပိူၼ်ႈတတ်းလႅင်း သတႃးလိင်ႉ ၼႆၶႃႈၼႄႇ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇလႆႈႁပ်ႉၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈၼႄႇ။ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်တၢင်းလႂ်ၽွင်ႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈၶႃႈ ဢၢၼ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸွမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၽႂ်တေၶႄႉလႆႈႁႅင်း ဢမ်ႇမီးၽႂ်တေၶႄႉလႆႈႁႅင်း ၽေးသၽႃႇဝလူင် ယွၼ်ႉသင် သမ်ႉလႆႈၺႃးတၢမ်ႇၶွၵ်ႈ ၾၢႆႇၵၢၼ်ၵေႃႇသၢင်ႈ ဢမ်ႇႁၼ်လီလွင်ႈၼႆႉၶႃႈ ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉမိူၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶွမ်ႇပၼီႇ ဢၼ်ၵေႃႇသၢင်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ၺႃးတၢမ်ႇၶွၵ်ႈၵႂႃႇ 5 ပီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၺႃးၼႆႉဝႃႈ ယွၼ်ႉၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵေႃႇသၢင်ႈ ဢမ်ႇၵႅၼ်ႇၶႅင်ႁႅင်းၵိုမ်းႁႄႉၵေႃႈ ထိုင်တီႈပေႃးလႆႈပဵၼ်ၽေးၵႂႃႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈယူႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်ၽွင်ႈၶႃႈ။ ယူႇမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇယူႇတႃႇသေႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ယူႇတီႈမိူင်းတႆး ႁပ်ႉထွမ်ႇယူႇၶႃႈ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ယိၼ်းၸူမ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ မီးပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁပ်ႉထွမ်ႇၼမ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လီတႄႉၶႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တီႈလႆႈယူႇတီႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းတႆးၶႃႈၼေႃႈ ဝၢၼ်ႈၵိူတ်ႇမိူင်းၼွၼ်း တီႈၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်မိူင်းတႆးၼႆႉ သွၼ်ႇဝႃႈ ၵၢမ်ႇလီၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈယူႇတီႈၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝၢၼ်ႈၵိူတ်ႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁေၼေႃႈ မီး ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸၢင်ႈယူႇၸၢင်ႈၵိၼ် ၸၢင်ႈမီးၵၢၼ်မီးငၢၼ်း မီးငိုၼ်းၶဝ်ႈငိုၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈယူႇလႆႈၼႆၵေႃႈ သွၼ်ႇဝႃႈၵၢမ်ႇလီ ယဝ်ႉၵေႃႈမီးၵုင်ႇသိၵ်ႉၶႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇယူႇဝၢၼ်ႈပိူၼ်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢလူဝ်ႇဝႆႉ သပေႃးလီဢဵတ်းလူၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင် ၵူတ်ႇထတ်းႁႅင်းတႄႉ ၾၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၸွမ်းပိူင်ႁႃႉသင်ႁႃႉၼႆၵေႃႈ ၺႃးထတ်းၺႃးတီႉႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈထတ်းႁႅင်းၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းဝၢၼ်ႈၵိူတ်ႇမိူင်းၼွၼ်းဝႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ တႃႇတေပွၵ်ႈၵေႃႈ ႁၢမ်ႈယၢပ်ႇႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵၢင်ဝၼ်းၶႃႈ ယူႇတီႈၼမ်ႉၶမ်းသေ ထွမ်ႇယူႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ သမ်ႉလႆႈၶၢႆတီႈလိၼ် တီႈႁိူၼ်း တီႈႁၢင်ႈႁႅဝ်ၵေႃႈ ၽၢတ်ႇယၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၵႂႃႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ။ တႃႇတေပွၵ်ႈၶိုၼ်းၵေႃႈ ႁၢမ်ႈတေလႆႈႁိုဝ်ၼႆၼႆႉ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉၼမ်ၶမ်ၸႂ် ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၾၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ လွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႆႉ ႁဵတ်းၼႆၼႃႇ။ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၼွင်ႉသဵင်ဝၢၼ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵႂႃႇၵၢၼ် မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈ ၵပ်းၼိူဝ်ႉၸီႇသေ ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၼွင်ႉ တွၼ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၼႆႉ တွပ်ႇၶိုၼ်းဝႃႈ ၵိၼ်ၽၵ်းသင်လႄႈ တွၼ်ႈၼမ်ႉလိၼ်တႆးၶႅမ်ႉလီၼၼ်ႉ ၼမ်ႉလိၼ်လီဢမ်ႇလီၵေႃႈ သွင်ၾၢၵ်ႇၶၢင်ႈတၢင်း လုၵ်ႉလႃႈသဵဝ်ႈၵႂႃႇသီႇပေႃႉတႄႉ ပဵၼ်သူၼ်ၵူၺ်ႈၶႄႇ ဢေႃႈ ပဵၼ်သူၼ်ၵူၺ်ႈၶႄႇမူတ်း ၸမ်တေထိုင်ၼမ်ႉလၼ်ႈယဝ်ႉ။ ငိၼ်းယဝ်ႉပဵၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးငိၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းတႄႉၶႃႈ တီႈၽိူမ်ႉထႅမ်ၶေႃႈမုၼ်းမႃးၼႆၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ လိၼ်မိူင်းတႆးၼႆႉ မၼ်းလီၼႃႇၼေႃႈ ၽုၵ်ႇဢီႈသင်ၵေႃႈလႆႈ ၽုၵ်ႇဢီႈသင်ၵေႃႈၶိုၼ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆဢႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမႃးတူၺ်းလိၼ်ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ တီႈၼိုင်ႈလႄႈတီႈၼိုင်ႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ မၢင်တီႈၼႆႉပဵၼ်ႁၢတ်ႇသၢႆး ပဵၼ်သၢႆး ၽုၵ်ႇသင်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆဢႃႈၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ယွၼ်ႉမႃးမိူၵ်ႈတေႃႇမိူင်းတႆး ၶိူဝ်းတႆးႁိုဝ်ၼေႃႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းယုမ်ႇယမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ၵေႃႉပိူၼ်ႈၵေႃႈယုမ်ႇယမ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၽႃႉမီးၽီႁၼ် ႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ယွၼ်းသူး ယႃႇႁႂ်ႈပွတ်းႁွင်ႇၶိုၼ်းသုၵ်ႉထႅင်ႈၶႃႈ။ တိုၵ်ႉပၢႆႈၽေး ပေႃးၶိုၼ်းၵူၺ်း ပေႃးလႆႈပၢႆႈထႅင်ႈတႄႉ ယၢပ်ႇယဝ်ႉၶႃႈဝႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပဵၼ်မိူၼ်ၼၼ်သေၵမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းသူးယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းသုၵ်ႉထႅင်ႈသေၵမ်းၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းသၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆးတႄႉ ႁႂ်ႈမၼ်းၵေႃႈသုၵ်ႉမိူၼ်မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးတႄႉလႄႈ တေဢမ်ႇပဵၼ်ဢဝ်ယူႇ ၶႃႈထၢင်ႇၼႃႇ ၶႃႈထၢင်ႇၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ပေႃးမၼ်းယူႇတီႈပိူၼ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းယူႇတီႈပိူၼ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ၼႆ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ။ ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်တၢင်းလႂ်ၽွင်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇပႂ်ႉတူၺ်းဝႃႈ ၸွင်ႇပိူၼ်ႈသမ်ႉတေဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈ ၸွင်ႇသမ်ႉတေတူၵ်းလူင်းၵၼ်လႆႈဝႃႈ သင်ဝႃႈႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးဢၢၼ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင် ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵမ်းတွၼ်ႈ ၵမ်းတွၼ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 9 ၶႃႈၼေႃႈ။ လူမ်းလႅင်ႉလူင်ၼႆႉၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉမီးယူႇထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းဝႃႈ ၶွမ်းမႅၼ်ႉတၢင်းႁၼ်ထိုင် တီႈဢၼ်မၼ်းသွၼ်ႉဝႆႉ ၸွင်ႇမီး။ ဢူဝ်ႈ မီးၶႃႈဢေႃႈ ၼႆႉၼႃႇ။ ပီႈႁဝ်းတႅမ်ႈမႃး ဝူတ်ႉတွပ်ႇဢေႃႈၼၼ်ႉ ၶဝ်မႃးပေႉၵိၼ်မိူင်းႁဝ်းၶႃႈလႄႈ လီဢေႃႈ ၽူဝ်တူၺ်းဢေႃႈၼၼ်ႉဝႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ တၢင်းႁၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇတွပ်ႇၸၢတ်ႈၼႃႈ မၼ်းတွပ်ႇပၼ်ၸၢတ်ႈၼႆႉၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၶႄႇၶဝ် ၶဝ်ၵဝ်းလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ပေႃးလႆႈတုၵ်ႉၶ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ သမ်ႉပေႃးလႆႈယွၵ်ႇယွႆး ၵွပ်ႈၼမ်ႉမိုဝ်းၶဝ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉဢမ်ႇၵႃး မႃးယႃႉသိင်ႇဝႅတ်ႉလွမ်ႉ မိူင်းႁဝ်းၵူႈတီႈၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ၽီပၼ်တၢမ်ႇၶဝ်ၶႃႈဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ။ ၼႂ်းလူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇတွၼ်ႈၵႂႃႇၸွႆႈပိူၼ်ႈ ပႃးလူၺ်ႈၼမ်ႉၸႂ်။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ၵႂႃႇၸွႆႈၵေႃႈ ၶဝ်တိုၼ်းဝူၼ်ႉဝႆႉ တႃႇလႆႈၼမ်ႉတွၼ်းမၼ်းၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈယဝ်ႉ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ဝႃႈယူႇတီႈမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇသေ ထွမ်ႇပၼ်ႁႅင်းယူႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းႁႅင်းၼမ်တႄႉၶႃႈ။ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်တၢင်းလႂ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းပိူၼ်ႈၵေႃႈယုမ်ႇၸိူင်ႉၼႆမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပဵၼ်ဝူတ်ႉတွပ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ လွင်ႈၼႃႈႁိူၼ်းၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈၼႃႇၼႆၼေႃႈ။ မႅၼ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ ၼႃႈႁိူၼ်းလီၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၼႃႈႁိူၼ်းလီၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၵေႃႈမီးတၢင်းသိူဝ်း ပေႃးဝႃႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်းၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၸၢင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈလီ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် မၢၵ်ႈမီးငိုၼ်းၶမ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈၼႃႈႁိူၼ်းလီၼႆႉ ဝူၼ်ႉၼမ်ၶမ်ၸႂ် ပေႃးဝႃႈဝူၼ်ႉၼမ်ၶမ်ၸႂ်ယဝ်ႉၼႆႉ တိူဝ်ႉပႃးယူႇလီပႃးၼေႃႈ။ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ ၵိၼ်ဝၢၼ်ၼွၼ်းလပ်း ႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ်တၢင်းငၢၼ်းၵေႃႈ မီးသမႃႇထိ တိူဝ်ႉၶိုၵ်ႉပႃးၼႃႈၵၢၼ်တၢင်းငၢၼ်း ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ပႃးထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈၶႂ်ႈၺႃးယူႇ မဵဝ်းၼႆႉဝႃႈ မဵဝ်းၼႆႉ ဢေႃႈ ၶႂ်ႈၺႃးၼႆႉ မၢႆထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈၼႆႉ။ ၶႂ်ႈၺႃး ဢၼ်ၼႆႉ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးတီႈ သၢဝ်ထႆးၵဝ်ႇ ၵဝ်ႇၺႃးၽူႈယိင်းႁႅင်းၵၢၼ်ၼႆႉၶႃႈဝႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးၸွႆႈဢုပ်ႇၸွႆႈလၢတ်ႈ ၸွႆႈၶႄႇဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးဢၢၼ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ တၢင်းႁၼ်ထိုင် ပၢႆးယူႇလီတွၼ်ႈၸႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ လမ်ႇလွင်ႈတႄႉတႄႉၶႃႈဢေႃႈၼေႃႈ။ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်တၢင်းလႂ်ၽွင်ႈ။ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ဢမ်ႇလီမႃးႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉ။ ၸုမ်းသိုၵ်းၵေႃႈၼမ် ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးတူၵ်းတႅမ်ႇ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇတူၵ်းတႅမ်ႇ ၶၼ်ငိုၼ်းၵေႃႈတူၵ်း ၵူၼ်းမိူင်းၵွတ်ႇၽၢၼ်ဝႃႈ ဢလူဝ်ႇ လႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇလီၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၼေႃႈ ၾိင်ႈၾႃႉရႃႇသီႇ ၼမ်ႉလိၼ်ႁိၼ်ၽႃ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ မၼ်းလီၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ သေလၢႆၼေႃႈ ၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇဢွမ်ႇလွမ်ႈၽွမ်ႉၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းမီးပၼ်ႁႃပတိၶၢတ်ႈ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်လႄႈ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းငဝ်ႈငႃႇ လွင်ႈတၢင်းတီႈဢၼ်ပဵၼ်မႃးၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ မၼ်းလုၵ်ႉတီႈလႂ်မႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လွင်ႈဢွမ်ႇလွမ်ႈၽွမ်ႉၵၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းလမ်ႇလွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ဢွမ်ႇလွမ်ႈၽွမ်ႉၵၼ် ၼႂ်းၼႃႈႁေႃတေႃႇႁိူၼ်း ၼႂ်းမူႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းမူႇၸုမ်း ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းဝဵင်း ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းမိူင်း လႄႈၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၼမ်ႉၸႂ်တီႈဝႃႈ ဢွမ်ႇလွမ်ႈၽွမ်ႉၵၼ် မေႃႁၵ်ႉၵၼ် မေႃႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းၵၼ် မေႃလီၸႂ်တေႃႇၵၼ် မေႃမီးၸႂ်လီတေႃႇၵၼ်ၼႆၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ၼႂ်းမူႇၸုမ်းသေဢမ်ႇဝႃႈ ႁဝ်းယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၼႆ ၼႂ်းမူႇၸုမ်းၼႆႉလႄႈၼေႃႈ ၼႂ်းမူႇၸုမ်းၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇဝႃႈ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်မၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မီးဝႆႉၼမ်ႉၸႂ်တီႈဢၼ်ဝႃႈ တၢင်းၼႃႈၼႆႉလၢတ်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ တၢင်းၼႃႈၼႆႉလၢတ်ႈလီၼႃႇ ဢူၺ်း လၢတ်ႈၶႅမ်ႉၼႃႇ လၢတ်ႈလီၼႃႇ ပၼ်ႁႅင်းၼႃႇ ပၼ်ႁႅင်းၵူၼ်းၼုမ်ႇႁႃႉသင်ႁႃႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢၼ်တၢင်းလိုၵ်ႉၽၢႆႇၼႂ်းသမ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ တူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၼႆႉ ဢဝ်ၽွၼ်းပၢင်ႈၽွၼ်းလီၼႆႉ ပၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႃႉ ပၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းၶိူဝ်းယၢတ်ႈပီႈၼွင်ႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပၼ်သုၼ်ႇၵူၼ်းဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပိူင်လူင်မၼ်း ၵူၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁေႃတေႃႇႁိူၼ်း ၵူၼ်းယၢတ်ႈပီႈၼွင်ႉဝႃႈသင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းယၢတ်ႈပီႈၼွင်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႄႉ ပၼ်သုၼ်ႇလီလီဢႃႉ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ပိူၼ်ႈသမ်ႉ ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇတၢၼ်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပိုတ်ႇတိုဝ်ႉတၢင်းပၼ် ဢမ်ႇပၼ်တိုဝ်ႉတၢင်း ယဝ်ႉၵေႃႈမီးလွင်ႈသေ လွင်ႈၼႄး လွင်ႈၵၢဝ်ႇ လွင်ႈၼႄး လွင်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ သင်သင်ႁဵတ်းၼႆ ပေႃးဝႃႈမၼ်းပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉပုပ်ႉၼႆႉ ပေႃးၶဝ်လၢတ်ႈသမ်ႉဝႃႈ ဢိူဝ်ႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဢွမ်ႇလွမ်ႈၽွမ်ႉၵၼ် ႁဝ်း လူဝ်ႇလႆႈဝၢႆႇၼႃႈၸူးႁၵ်ႉၵၼ်ၼႆ ၵူၼ်းၼုမ်ႇတီႈဢၼ်ၶဝ်ထုၵ်ႇၺႃး ၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင်ဝႃႈ သင်ဝႃႈႁဵတ်းၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈႁူႉသိုၵ်းလႆႈဢႃႉၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁူႉသိုၵ်းလႆႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးပၼ်ႁႃပတိၶၢတ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆမႃးၼေႃႈ ယဝ်ႉထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈသမ်ႉ လွင်ႈၸႅၵ်ႇၽႄၼေႃႈ ဝႆႉၼႃႈလဵၵ်ႉၼႃႈယႂ်ႇ ႁဵတ်းၼႆဢႃႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈသမ်ႉ လွင်ႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် လွင်ႈၸႅၵ်ႇၽႄ လွင်ႈပႅင်ႇၸၼ်ႉထၢၼ်ႈ ႁဵတ်းၼႆၼႃႇ ၵေႃႉၼႆႉပဵၼ်ၵေႃႉၼၼ်ႉ ၵေႃႉၼႆႉပဵၼ်ၵေႃႉၼႆႉ ၵေႃႉၼၼ်ႉပဵၼ်ၶိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵေႃႉၼႆႉယူႇဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈ ၵေႃႉၼႆႉယူႇၼႂ်းဝဵင်း ယဝ်ႉထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈသမ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၶူၺ်းသူၼ်းမႅတ်ႈတၢမ်ႇၽဵင်ႇပဵင်းႁႂ်ႈၼႆႉ ၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉ ပၼ်ၶဝ်ႈမုၼ်း သွင်ပွတ်း ၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉပၼ်ၶဝ်ႈမုၼ်းၼိုင်ႈပွတ်း ႁဵတ်းၼႆ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၸွင်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉမီးၼမ်ႉၸႂ်တီႈဝႃႈ ႁႂ်ႈၵေႃႉၼႆႉမႃးပဵၼ်ၸႂ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈၵေႃႉၼႆႉ ၸင်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ဢူၺ်း ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈႁၵ်ႉႁဝ်း မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈပဵၼ်ၸႂ်ႁဝ်း ၵူၺ်းၵူၺ်းၼေႃႈ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈၸင်းၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆႉၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၸွင်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၵေႃႈ ဝႃႈဢၼ်တီႈၶႃႈၶႂ်ႈၼႄၼႆႉ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ တေႁၼ်ၼႂ်းတႃယူႇ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈႁၢင်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၼႆႉ။ ဢၼ်ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပၼ်ႁႃပတိၶၢတ်ႈမႃးမဵဝ်းမဵဝ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ တႃႇမၼ်းတေမီးမႃးလွင်ႈဢွမ်ႇလွမ်ႉၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈယၢပ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်း ပေႃးဝႃႈမၼ်း လၢႆလၢႆတီႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႂ် မီးပၼ်ႁႃပတိၶၢတ်ႈ မႃး ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ် ဢမ်ႇၸိူၵ်ႈၵၼ် ဢမ်ႇၵမ်ႉထႅမ်ၵၼ် ဢမ်ႇပၼ်ႁႅင်းၵၼ် ႁဵတ်းႁႂ်ႈလွင်ႈၵေႃႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်လွင်ႈတီႈလီၶေႃၶူမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈငိၼ်းပိူၼ်ႈၶႆႈၵေႃႈယၢင်ႇၼေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈၵႂႃႇႁဵၼ်းယဝ်ႉၼေႃႈ ႁဵၼ်းယဝ်ႉၸၼ်ႉၸွမ် ႁဵၼ်းယဝ်ႉၸၼ်ႉသုင်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈ ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈႁဵၼ်းယဝ်ႉယဝ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈသမ်ႉမီးၼမ်ႉၸႂ် မၢင်ၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈထၢင်ႇလဵၵ်ႉ ၵူၼ်းတီႈဢမ်ႇလႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈႁႃႉသင်ႁႃႉ ဝႃႈတေပဵၼ်လွင်ႈလၢတ်ႈလွင်ႈၸႃ လွင်ႈယူႇလွင်ႈသၢင်ႈ လွင်ႈသိုၵ်းသႃႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းမီးလွင်ႈၸႅၵ်ႇၽႄ မၼ်းမီးမိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ဢူဝ်ႈ ႁဝ်းၼႆႉႁဵၼ်းယဝ်ႉမႃးၼႃႇ ႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ၼႂ်းတွၼ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈမၢင်ၸိူဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႆႈထၢင်ႇယႂ်ႇ ၵူၼ်းဢၼ်ႁဵၼ်းယဝ်ႉမႃးၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ယၢမ်ႈထၢမ်တူၺ်း ထၢမ်ယူႇယူႇၵူၺ်း ၵေႃႈမီးၵူၼ်းတင်းၼမ်ဝႃႈ ၵူၼ်းမၢင်ၵေႃႉတီႈႁဵၼ်းမႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၼႃႈယႂ်ႇၼႃႇ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် မၢင်ပွၵ်ႈၼႆႉ ထၢင်ႇလဵၵ်ႉပိူၼ်ႈၼႃႇ သင်သင်ႁဵတ်းၼႆ မၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈဢမ်ႇၶဝ်ႈၵၼ်ဢႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း မိူၼ်ႁၢင်ႈမၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတီႈလီမႆႈၸႂ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဝူၼ်ႉတူၺ်းၶႃႈလႃႇ ပေႃးဝႃႈၵူၼ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈလႄႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇႁႄႉ ၵူၼ်းဢႃႇယုယႂ်ႇႁႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈၵၼ်လႆႈ ၵူၼ်းဢၼ်လႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈႁႄႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်လႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈႁႄႉၵေႃႈ ယူႇၵေႃႈၵိုင်ႇၵိုင်ႇႁႄႉၼႆႉ မၼ်းယူႇၵေႃႈၽၢႆႇၽၢႆႇၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်လွင်ႈတီႈဢၼ်လီၶေႃၶူမ်ယူႇၶႃႈၼႃႇ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉၼႆႉ။ ဢေႃႈ ဢၼ်တီႈၶႃႈၶႂ်ႈပၼ်တၢင်းၶဝ်ႈၸႂ်လႆႈၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမီးၼမ်ႉၸႂ်တီႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ဝူၼ်ႉထိုင်ပုၼ်ႈပိူၼ်ႈပုၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇထၢင်ႇလဵၵ်ႉပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇထၢင်ႇယႂ်ႇတူဝ် ဢမ်ႇထၢင်ႇယႂ်ႇပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇထၢင်ႇယႂ်ႇတူဝ်ၵဝ်ႇ ဢမ်ႇထၢင်ႇလဵၵ်ႉတူဝ်ၵဝ်ႇ ဝႆႉၼမ်ႉၸႂ်ၽဵင်ႇပဵင်းၼႆႉ မၼ်းတေလီဢႃႇၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈႁၼ်ပိူၼ်ႈလႆႈလီလႆႈပဵၼ် ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းႁႄႉၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းယုပ်ႈယွမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ယွမ်းႁပ်ႉ ႁဝ်း ဝႆႉၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်ၵူႈၵေႃႉ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်း ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇမီးၼမ်ႉၸႂ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢင်းပိူၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမိူၼ်ၵၼ် ႁဵတ်းၼႆႁႃႉ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီးၼမ်ႉၸႂ်ၽဵင်ႇၽဵင်ႇပဵင်းပဵင်းၼႆ ပၼ်ႁႃပတိၶၢတ်ႈ လွင်ႈတီႈဢၼ် ပႅင်းၸင်းၵၼ်ႁႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေယွမ်းလူင်း ၼေႃႈ ၸွင်ႇဝႃႈၼၼ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် သမ်ႉႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉဢၼ်တီႈၶႃႈႁဝ်းလၢတ်ႈမႃးၼႆႉႁႃႉ လႄႈ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ၽိူမ်ႉထႅမ်ၶေႃႈမုၼ်းမႃးလႆႈ။ ႁဝ်းယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇတီႈမိူင်းသိင်ႇၵပူဝ်ႇႁႃႉၼႆႉ ၶႃႈလႆႈၼေႃႈ ဢၼ် ၽူႈၼမ်း ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်လႄႈ ပိူၼ်ႈ ၵေႃႈဝူၼ်ႉတႃႇ လိူဝ်သေဝႃႈ ဝူၼ်ႉတႃႇတူဝ်ၵဝ်ႇ တႃႇၼႃႈႁေႃတူဝ်ႁိူၼ်းယဝ်ႉ ၵေႃႈသမ်ႉမီးၼမ်ႉၸႂ်တီႈ ဝူၼ်ႉတႃႇၵူၼ်းတင်းၼမ်ပႃးထႅင်ႈႁႃႉၼႆႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ မီးလွင်ႈဢွမ်ႇလွမ်ႉၽွမ်ႉၵၼ် ႁၵ်ႉပႅင်းၵၼ် မၼ်းၵေႃႈမီးလွင်ႈၸင်းၵၼ်ဝႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈမီးလွင်ႈၶီႈၵႄႈၵၼ်သင်သေ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးမီးၼမ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းမီးယူႇဝႃႈၼႆသေတႃႉ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးမီးၼမ်ႁႃႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပႃးၸဵမ်လွင်ႈ ၶေႃႇရႅပ်ႉသျိၼ်ႇ လွင်ႈၵိၼ်သူးၵိၼ်လၢပ်ႈဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉႁဵတ်းၼႆဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢူဝ်းႁူဝ်း လၢတ်ႈၵႂႃႇလၢတ်ႈမႃးၵေႃႈ ၵႂႃႇထိုင်တီႈလႂ်တၢင်းလႂ်ယဝ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇတီႈလႆႈႁၼ်လၢႆတီႈလၢႆတွၼ်ႈႁႃႉၵေႃႈ ႁၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်တႅမ်ႈမႃးႁႃႉၵေႃႈ ဢဝ်မႃးဢုပ်ႇမႃးလၢတ်ႈမႃးၶႆႈမႃးပၢႆးၼႄႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမိူဝ်းၼႃႈမႃး ႁဝ်းၶႃႈမီးလွင်ႈပဵၼ်ပၢႆလႅၵ်ႈလၢႆႈၵႂႃႇ ႁဝ်းၶႃႈမီးလွင်ႈဢွမ်ႇလွမ်ႉၽွမ်ႉၵၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ပၢႆၼပ်ႉယမ်ၵၼ် ဝႆႉၵႃႈၶၼ်ၵၼ် ပေႃးဝႃႈၼႆတႄႉ ၶႃႈၵေႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈမၼ်းၵေႃႈတေလီမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ။ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈသေ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈၼႄးၶဝ် ၶၢႆၵိၼ်လိၼ်တႆးလႄႈ ၶဝ်ႁဵတ်းၵႅင်ႈ ၶဵင်ႈၶႅင်ၵူၺ်းဝႃႈ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ပေႃးၵဵပ်းၵေႃႈ တေၵဵပ်းတႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းၵူၺ်း ၵွပ်ႈဝႃႈၵူၼ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ပၢႆႈၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉၼႃႇ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမႃးတူၺ်း မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆးၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈလႆႈပၢႆႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ၵူႈပွၵ်ႈ ၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းတီႈဢၼ်လႆႈပၢႆႈၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉတႆးၼႆႉ လႆႈပၢႆႈၽေးၶႃႈ မိူဝ်ႈလၢႆပီ လၢႆသိပ်းပီ တီႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈတႄႉ ပီႈၼွင်ႉမၢၼ်ႈၶဝ်ပၢႆႈၽေးၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇသူႈလႆႈငိၼ်းၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ မီးမႃးယဝ်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢၼ်တီႈပၢႆႈၶဝ်ႈတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ပီႈၼွင်ႉမၢၼ်ႈၵေႃႈ မီးၼမ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈတႄႉ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးမီးၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင် သၢႆမွၵ်ႇႁွမ် လွင်ႈယုမ်ႇယမ်ၸိူင်ႉၼႆ ၾိင်ႈထုင်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်သိၼ်ႈမႄႈ ဢေႃႈ ပဵၼ်သိၼ်ႈမႄႈဢၼ်ၼုင်ႈ လိူတ်ႈ မိူဝ်ႈမႄႈၵိူတ်ႇႁဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသိၼ်ႈၵူႈၽိုၼ်လႄႈ ၵႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈမႄႈ ဢမ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈ။ ပဵၼ်သိၼ်ႈဢၼ်မႄႈၵိူတ်ႇႁဝ်းၵေႃႉလႂ်ၵေႃႉၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ပေႃးၵိူတ်ႇၽႃၽႄၵၼ်မႃးတႄႉၵေႃႈလႆႈယူႇ ၵူၺ်းမႄႈၵူႈၵေႃႉ ဢမ်ႇသူႈဝူၼ်ႉထိုင်လႆႈလွင်ႈၼႆႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈႁဝ်း ပေႃးၵိူတ်ႇလုၵ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆးၼႆ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်ဝႆႉၵေႃႉလႂ်ၵေႃႉၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၸၼ်ဢဝ် သိၵ်ႇဢဝ် တီႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈ။ သိၼ်ႈဢၼ်မႄႈၼုင်ႈသေၵိူတ်ႇႁဝ်းၼၼ်ႉ ၶႅမ်ႉတႄႉ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၼႃႇ။ လွင်ႈမၼ်းယၢဝ်း ပေႃးမီးၶၢဝ်းယၢမ်း တၢင်ႇပွၵ်ႈတေမႃးသပ်းလႅင်းၼႄၼႃႇ ဝႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းတႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈပဵၼ် တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးထႅင်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ယၢမ်ႈငိၼ်းယူႇၶႃႈ ပေႃးပဵၼ်သိၼ်ႈဢၼ်ၵူဝ်ႈလိူတ်ႈမိူဝ်ႈၵိူတ်ႇႁဝ်းမႃးၼၼ်ႉ ၶႅၼ်းၶႅမ်ႉ ၵတ်ႉၵွင်ႈၵႂႃႇၼႃႈသိုၵ်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ်တႄႉၶႃႈ တီႈၽိူမ်ႉထႅမ် လၢတ်ႈၼႄမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈႁဵၼ်းႁူႉတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ် လွင်ႈတၢင်းယုမ်ႇယမ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးယုမ်ႇၵေႃႈမၼ်းယမ် ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၾၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈဢုၼ်ႇၸႂ် ၾၢႆႇတၢင်းပၢႆးၸႂ်ပႃးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ။ တွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႉလႅၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇလီ ဢေႃႈ ၵေႃႉလႅၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇလီ ၵေႃႉသုမ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ ဢမ်ႇလီတေႃႇဢမ်ႇလီ မႃးၺႃးၵၼ် ၵၼ်တေႃႇၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးတီႈ ၽူႈၸၢႆးလႄႈၽူႈယိင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႁူပ်ႉၺႃးၵၼ်တင်း application Haku ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ မီးယူႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ မီးပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းထၢမ်မႃးဝႃႈ application Haku ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉတႆးၸွင်ႇပေႃးလဵၼ်ႈ ၸွင်ႇလဵၼ်ႈၵၼ်ႁႃႉ ၼႆဝႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၽူႈထွမ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ႁဝ်း ၸွင်ႇလဵၼ်ႈၵၼ်ၶႃႈႁိုဝ်။ ၶႃႈႁဝ်း သၢႆမွၵ်ႇၶမ်းတႄႉ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇယၢမ်ႈလဵၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ လၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႃႇ။ ဢဝ် ဢၼ်ၸွမ်းၼင်ႇတီႈၶႃႈတူၺ်းၶၢဝ်ႇတူၺ်းငၢဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈလဵၼ်ႈႁႅဝ်ၵေႃႈ လႆႈၵေႃႉလႆႈၵူႈ ဢၼ်လီၵႂႃႇၵေႃႈ လႅပ်ႈတေမီးယူႇယူႇၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ဢၼ်ဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉၵေႃႈ ၺႃးလႅၼ်ၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ၼမ်ၵႄႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈလႆႈလီလႆႈပဵၼ်ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇလႆႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းတီႈဢၼ်ဢွၵ်ႇမႃး ဢၼ်ၺႃးလႅၼ်ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆတႄႉၵေႃႈ ၵႆႉၵႆႉလႆႈငိၼ်းယူႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး လၢႆဝၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တီႈဢၼ်ၼၢင်းယိင်းထႆး တင်းၵူၼ်းၸၢႆးဢိၼ်းတီးယႃးၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉႁေၼေႃႈ ၵၢပ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉၼေႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၽႂ်လႅၼ်ၽႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇလီၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵႂႃႇလႅၼ်ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလီ၊ ပိူၼ်ႈလႅၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလီ။ ဝူတ်ႈၵၢမ်ႇဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ ႁမ်ႉမီးတႄႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၽႂ်ၺႃးလႅၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇလီ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ။ တွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ၊ ထွမ်ႇၵၼ်ယူႇတီႈလႂ်ၽွင်ႈ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶွမ်းမႅၼ်ႉ တီႈဢၼ်သွၼ်ႈဝႆႉၼႆႉ မီးတင်းၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးဢၢၼ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင် ပီႈႁဝ်းၶႃႈတႅမ်ႈမႃး ပေႃးတူၺ်းငဝ်းလၢႆးမိူင်းႁဝ်းတႄႉ ပေႃးၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပႆႇလႆႈၶိုၼ်းမူတ်း ဢၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်သုမ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉ ငဝ်းလၢႆးပၢင်တိုၵ်းမိူင်းႁဝ်း ပႆႇယဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ လိူဝ်သေ ၼႃႈတီႈၸုမ်းဢၼ်လူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA လႄႈ ၸုမ်းၸိူဝ်းၵိုတ်းတိုၵ်းယဝ်ႉလႄႈ ၼႃႈတီႈၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်း ပျီႇတူႉၸိတ်ႉၶႃႈ။ ၸုမ်း မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇၶဝ်ၼႆႉ ဢဝ်သင်ပၼ် ဢဝ်သင်လႅၵ်ႈၵေႃႈယဝ်ႉ တႃႇၶဝ်တေလႆႈဢမ်ႇၼၢတ်ႈၶိုၼ်း ၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၶႂ်ႈတုၵ်ႉၶၵႃႈႁိုဝ် ၽႂ်ဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ်ၶႃႈ ၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈ တီႈတႅမ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃး တေလႆႈဝႃႈပဵၼ်ၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းသၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆးၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼေႃႈ ၸိူင်ႉဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉၽိတ်ႉႁဵပ်း ဢူဝ်း ၵိၼ်ၼမ်ႉၽိတ်ႉႁဵပ်းတမ်ၼႆၶႃႈ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ဝၢၼ်ၶႃႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵိၼ်ၼမ်ႉၽိတ်ႉႁဵပ်းၵူၼ်းတမ် ၼမ်ႉၽိတ်ႉႁဵပ်းၵူၼ်းတမ်ၼႆႉ ဢဝ်ႁဵပ်းဢီႈသင်မႃးတမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းသၢႆမွၵ်ႇၶမ်းၵေႃႈ သူၼ်ၸႂ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ လွင်ႈတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းႁင်းၵူၺ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇယူႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼမ်ၼမ် တီႈႁပ်ႉထွမ်ႇပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ။ IQ လႄႈ EQ ပဵၼ်ဢီႈသင်ၶႃႈ သၢႆမွၵ်ႇၶမ်း။ ႁဝ်းၶႃႈတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇ ယွၼ်ႉႁဝ်းပဵၼ်တႆးၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းထၢမ်တီႈလီတႄႉၶႃႈ။ ၶႅမ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်လႂ်တီႈဝႃႈ ဢမ်ႇတႅၵ်ႇလႅင်းႁႃႉသင်ႁႃႉလႄႈ ထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈ ပႆႇထၢမ်။ IQ ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈပဵၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပၢႆးဝူၼ်ႉ လွင်ႈၶူင်သၢင်ႈ ဢွၵ်းဢေႃလႅတ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႃႇ။ မၢင်ၵေႃႉတီႈၶဝ်ဝႃႈ ဢူဝ်း ၵူၼ်းၵူၼ်းၼၼ်ႉ ဢွၵ်းဢေႃမၼ်းလႅတ်းၼႃႇၶႃႈၼႆ ၶဝ်တေဝႃႈ IQ သုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဝူၼ်ႉသွၼ်ႇ ဝူၼ်ႉႁၢင်ႈႁၢင်ႈႁၢင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉသွၼ်ႇဝႃႈ ႁဵၼ်းႁူႉဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းလႆႈဝႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈလႅတ်း သဵဝ်ႈၾႆးၾၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼေႃႈၶႃႈ။ IQ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ EQ ၼႆႉ ႁမ်ႉပွင်ႇဝႃႈ ၵုမ်းထိင်းလႆႈ ပၢႆးၸႂ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၵုမ်းထိင်းလႆႈ ဢႃႇယုင်ႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၸႂ်ပိတ်းၸႂ်ပွတ်း တေႃးသႃႉယႂ်ႇဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႄႇ။ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ ၶဝ်မီး IQ ၵူၺ်း ဢမ်ႇမီး EQ ၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းလႅတ်းသဵဝ်ႈ ဢွၵ်းဢေႃလႅတ်းၼႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၸႂ်ပိတ်းၸႂ်ပွတ်း ၸႂ်လမ် တေႃးသႃႉဢွၵ်ႇငၢႆႈ ဢိုမ်ႇၵုမ်းထိင်း ပၢႆးၸႂ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႆႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မီး IQ ၵူၺ်း ဢမ်ႇမီး EQ ႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ။ မၢင်ၵေႃႉ ႁမ်ႉမီး EQ မီးလွင်ႈတၢင်းယိူၼ်ႉၵၼ် ၵုမ်းထိင်းပၢႆးၸႂ်တူဝ်ၵဝ်ႇလႆႈ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပၢႆးဝူၼ်ႉ ဢွၵ်းဢေႃသမ်ႉ ဢိုမ်ႇပေႃးလႅတ်းသဵဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ႁမ်ႉဝႃႈမီး EQ ၵူၺ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမီး IQ လႄႈတင်း EQ လႄႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၼမ်ႉၵတ်ႉပၢႆးဝူၼ်ႉၵေႃႈ လႅတ်းသဵဝ်ႈ၊ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵုမ်းထိင်း တေႃးသႃႉ မေႃးႁႃႉ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႆႈ ပႃးထႅင်ႈလူးၵေႃႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ။ မႃးထႅင်ႈ တၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ဝႃႈ ပေႃးဢဝ်တြႃးတူၺ်းတႄႉ ၼႂ်းလူၵ်ႈၵမ်ႇၽႃႇလူင်ၼႆႉ တေလူႉလႅဝ်တႃႇသေႇ။ မႄႈလီ မႄႈလီၵေႃႈ လီလႆႈၸူဝ်ႈၵႅပ်ႈၵမ်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလီဢၢမ်းသင်ယဝ်ႉၶႃႈ၊ ဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈ ဢၼိၵ်ႉၸႃႉသၽႃႇဝႃႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ မိူင်းၶႄႇၼႆႉၶႃႈဝႃႈ။ ၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ၊ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၶႃႈလႆႈဢၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ဢလူဝ်း ယုပ်ႉၽၢၼ်ႇၼႃႇၶႃႈၼႃႇ၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၶွၵ်ႈငူးဢႃႈ တီႈၶဝ်လဵင်ႉဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၼမ်ႉမႃးၽတ်ႉထႅဝ်ၵေႃႈ မၼ်းတႅၵ်ႇဢႃႈ၊ ငူးၼႆႉၵေႃႈ လိူၼ်ႈဢွၵ်ႇယူႇၵေႃႈ လိူၼ်ႈလႆၵႂႃႇယူႇ ၸွမ်းၵႂႃႇ တီႈႁိူၼ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ တီႈယူႇၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ သၵ်ႉပႃးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼႆ။ လီၵူဝ်တႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ်ထိုင် ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တီႈႁပ်ႉထွမ်ႇပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တေမႃးဢၢၼ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈ လူမ်းလူင်ပႃႇဝီႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းမီးလူမ်းလူင်ထႅင်ႈလုၵ်ႈၼိုင်ႈ ၼႆႉၵေႃႈ မီးၽႅၼ်တေၶဝ်ႈမိူင်းၶႄႇၼႆၶႃႈဝႃႈၼႄႈ။ မွၵ်ႈဝူင်ႈပၢႆဝူင်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ။ ၸိူင်ႉၼႆၶဝ်ပဵၼ်ၸူၼ်လူင်ပႅတ်ႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသိုၵ်းၵႅတ်ႇၶႄၵူၼ်းမိူင်းယဝ်ႉဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးတီႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်သိုၵ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁႅမ်ၵိၼ်ၵႂၢႆးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ပေႃးတိုၵ်းၵေႃႈ မၼ်းမိူၵ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈသိုၵ်းႁိုဝ်ၵူၼ်း မၼ်းၵေႃႈငၢႆးၵၼ်ယူႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼေႃႈ သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆးၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ႁိုဝ်ပဵၼ်ႁႃၽွင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉ ႁဵတ်းၼႆၼႃႇ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉတင်းၼမ်ၼႆႉ ဢၼ်ပႆႇငိၼ်းၸိုဝ်ႈသဵင်လူႉၼႆႉ တိုၵ်ႉၵိုတ်းၸုမ်းပၢင်ႇလႅင်းသႂ်လႄႈ S သၢမ်တူဝ် မႁႃႇၵျႃႇၵူၺ်းၶႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ မၢင်ၸုမ်း လဵင်ႉၸႃးၽႅၼ်ႉ ၵႃႉယႃႈ ႁဵတ်းယႃႈ တႅပ်းမႆႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၽိတ်းပၵ်းပိူင်လၢႆလၢႆၶႃႈ။ ဢၼ်ဝႃႈတူၺ်းထိုင်ၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ မီးၸုမ်းပၢင်ႇလႅင်းသႂ်ၶဝ်ႁဵတ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈဝႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ်တႄႉၶႃႈ တီႈၽိူမ်ႉထႅမ်ၶေႃႈမုၼ်းမႃး ပဵၼ်ၶေႃႈမုၼ်းတီႈဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ်တႄႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်တႄႉၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ။ တႄႉၶႃႈၼေႃႈ ပၢင်ႇလႅင်းသႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵႆႉလႆႈငိၼ်းၶႃႈၼေႃႈ မီးလွင်ႈပူၵ်းပွင်ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈယိၼ်းၸူမ်းၸွမ်းၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်လႆႈယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ တီႈၵတ်းယဵၼ် ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းတွၼ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းႁဝ်းၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းသၢႆမွၵ်ႇၶမ်းလႆႈဢၢၼ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵူႈၶလိပ်ႉၵူႈတွၼ်ႈယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ သင်ဝႃႈယင်းတိုၵ်ႉမီးၶွမ်ႇမႅၼ်ႉတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢၼ်လႂ် တီႈမၼ်းတူၵ်းႁူင်ႈတူၵ်းႁၢႆ ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈဢၢၼ်ႇမႅၼ်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ယွၼ်းၼွမ်းယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵူႈၵေႃႉ တီႈႁပ်ႉထွမ်ႇပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းလႄႈ တႅမ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင် ၽိူမ်ႉထႅမ်ၶေႃႈမုၼ်းမႃးလႄႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် လႆႈလွတ်ႈၽေးၵၼ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။